Shìgùng móng, vdv́m móng, kayv́ng mayv́ng èv̀lnøng we vnvm vchvng rìé. Dèyaq gø Gvray svng mòngkà tiqlang tálv́m wàí. Dèyaq nø vzv̀ng kaq shø̀n bǿshà we antikristu mvshǿl mvzā taq shø̀nlv́m íe. Dèyaq nø antikristuò ang bv̀nlì vshø̀m dang wa dang shø̀nlv́m wàí. Dvtan kàru 13 tut, 17 ciq nvng 18 ciq rølv́m íe. Vzø̀mnaq ang bø̀ng mvíni, ang bø̀ng røbø̀ng í we mvshv́l pvrá welòng vcaqshaq vsvng wa mví nìnø dvgá kagǿ gø wv̄n gø mvdaq, nv̄m gø mvdaq dø angí wàòe. Yayv́ng nø dǿmshá nøt v́l ràe, cíngrv́l nøt v́l rìí nø vzø̀mnaq go ang røbø̀ng cun dakshá ràe. Welòng røbø̀ng nø vsvng tiq gǿ bø̀ng tvle rip weí nø ang røbø̀ng nø 666 íe. Vnvm vchvng rìé, wenila taq nø wv̄n nv̄m we bv̀nlì, cíbwáyé bv̀nlì yalòng nø vzø̀mnaq røbø̀ng 666 yalòng taqkèní bv̀nlì wàlv́m í longe. Wervtnø dènila mònggàn vsvng rì nø ngà nø svté zø̀yín taq shàng we, mònggàn cíbwáyé bv̀nlì taq shàng we, móngdàn vrv̀m ban taq angmaq gv̀msùng zv́ng dvzaqshì we, vrá nø gumvni angcé lòng wàò nø mònggàn taq wulaq tvrà taq wa dvzaqshìe. Í we, wenila tuq ra kvt nø 666 yalòng vcaq gǿ wa bv̀nlì wá lúnshìe, nv̄m lúnshìe, wv̄n lúnshìe wa we shànshér kàru taq vrūshaq lòng íe. Wervtnø dènila nø ang bàngzì yv́ngshì bǿì, pà èwàò nìgø nv̀mbat nàdá kvt wà mí nìnø zì vtúshìshaq í kvt wà, kumóng gø dí lúnshìe, yamóng gø dí lúnshìe, kumóng di nø wulaq bv̀nlì wá lúnshìe, yamóng di nø wulaq bv̀nlì wá lúnshìe wa we lvpat í ráì. Yalòng nø lv̀ngdø̀m rvtø̀, vzø̀mnaqò rvtø̀, antikristuòí øpmò we rvtø̀ í daqì wa lòng kaq svng shá dvzv́r we tiq lòng íe. Yalòng nø vzø̀mnaqò ang bv̀nlì íe wa kà nø mø̀í, angò mvshv́l pvrá mø̀í nìnø angò bàngzì íe wa lòng shǿn mvyǿng we íe. Vnvm vchvng rìé, wenila taq nø rvgaq tø̀m taq ngv́mshì we vsvng rì nø v́l dvshà weí, svríshì weí, nv̀mbat welòng tvcaqshì rà longe. Mèdècaqshì kvt nø nv̄m mvlúnshì, wv̄n mvlúnshì, gvzá v́l dvshà we angni bung rae. Wervtnø nøngmaq gvzá nøt vshat ràá mì wv́ng nø nònggùn zí mvyǿng we íe. Akvt nø vbìkà wakà taq shø̀nlv́m wàí, antikristuò ang bv̀nlì vbì pv̀n wa pv̀n nø móng øp we bv̀nlì íe. Dvtan kàru 13 tut 2 ciq kèní 4 ciq vdòng taq vdèdè rø̄ shvlv́m wàí, wenila taq vmíng vkv́ng shvngbe nø vzø̀mnaq kaq svng zí bǿòe. Í dv́ngte shvngbeí nø vzø̀mnaq kaq svng noqlv́m í longe wa nø shø̀ne. Vnvm vchvng rìé, wenila taq móngdàn shvngbe kaq svng nø vzø̀mnaq yapèí, antikristu yapèí øp lú ngòe wa lòng nøngmaqí shá ràe. Pàlv́m wa nìnø yapè nø móng lvmàng dang taq gvzá shǿn jang we, gvzá dvshvng jòr we tiq pè íe. Móngdàn shvngbe nø angkà wa ta long nø, angí øp we vdòng taq wa v́l rà longe. Móngdàn vrv̀m koqkv́m rì gø angmèpvng wa zv̀n longe. Móngdàn øp dvrá rì gø angí wa wà lú ngòe. Vnvm vchvng rìé, dènila móng lvmàng paqzí taq nø vmáshaq gvzà v̄le, mvcíng mvrv́lshì we gvzà v̄le, wervtnø vshvt vzø̀nglv́m bung we íe. Vnvm vchvng rìé, antikristu angni taq nø móng lvmàng, ubvdè mí nìnø dvrá nø antikristu yapèí wa yú yùlcèí rvgaq chv̀ngkøp svng øp lú ngòe. Dènila nø gvzá yvk dø vshv́me, gvzá shok dø vshv́me ínìgø, antikristu yapèí nø gvzá yùl dø rvgaq chv̀ngkøp svng angí zø̀m bǿòe. Wervtnø antikristu yapèò lvpat taq nø mònggàn taq cíbwáyé tvrà gø, nvngayé tvrà gø, shvngbe nø ang wur taq wa v̄le wa lòng kaq svng nònggùn zí mvyǿng we íe. Shvngbe kaq svng pà mvrá nvmni yaq rá mvshǿl yalòng zv̀n vtut tálv́m wàí.